Sho, aksa kaka ye online lo mo kya dok sho shiwa, hapta lo laki khala shiwa, pala phone jin, phone pe kha mo, ma online lo mi lo mo, nyung group lo shi chat chen pa yo, laki mi lo nyung thala. Laki nyung aksa, pak mo lo pe na nyung, pak lo, pak sa jin yo. Le chana chi lo, lo ga mo na ga ye ke, ke ti shin do na, laki hapta lo phone jin yo ke le. Hello? Eh, apa lo mo? Oh. Eh, alo ina. Ibu nyungu aksa kaka lo asta shin lawa ke utla ke on aksa kaka tomo sa tsa iman. Ke tishin thono ga adono, tishin jam thakem ke no no. Kumchang ja asta shima. Mama jam ta. Nya. Kibo ton. Ije kisa no kuno new no group lo tishi text anam text lom text mishimo reply mishimo kuno asam shimo vegena samo mo. So, still somewhere. Kemo amra kemina khum shimlam no khum lom pimna kyo ani. Kemo no shikim ti no ngazam bono ipsani ya kyo no no shikim thani. Nya kuchola ya. Ipuiza ke akha kyo no ngai thani. Ni bolo shilo kulo khumo shi piche buku. Ndim kaha. Kimi ni mlo ime ina mlo sa ina ko lo mi penshimo. Akholo mo ishimo ke. Te kurangu ina competitive exam la sin shana mo simna nani. Hekimi ve chuno to ve khaji bani. Ena nyege ena shin shi kyu tipo shimlam na ani. Ike nye in lok sa kyu tipo ya. Tim gore pension kyu ya. Yu to kuru pu tipo shin shi khana mo shimna na ishi imle mene. Ije kisa question nyungu aksa maybe pe anyina, iti laksa maybe anyina. Me nyungu lakina laki ko bukle nyan je. Nuna tipoko ungna shaka ye nyungno kyu kha ke panthona ake kyu peso otsu. Eno pela shil ben ye ye. Kushe nyung lo pimo kya. Ekso na pa ke to ke ekso nyungno ko pning je ke no ro pyo ke lo kapsa lo. Ibu nyungno ko o shol khu be jing je ke kurung no ke kapsa lo. Takiyo ko ko shikim thana. Eno nong shikim thana wa. He nimla kime khu lom pil jamu ke nong ne shi shikum dos ke. Nong shikim thane. Kha ina kapsa ne. Shikim thana exam ko. Cham shamo na mo kya. She ni ngo ven. Ke no na ala ke nam la ke ba. Ke ka tin no ye. Ki bi chu yo no ko no nong shikim kha exam. Nyung no kyo a ke la pe o ku pun ke no le. Kapsa na le. Ka ku pila no kapsa ve. May I come in, sir? Eh, ilogo, ilogo lo. Ilogo lo chengele, yakalo. Ajo, ikono ishi ili yakla kiwe, kutawe kagno kumwe. Ikimo, nune iti khalana kishi, pehasi thu, puzna, ishala kakibile kalangena, iko iti bu iti ishi kyono ili yakla nye. Tishe ye, okono ishi ili, kiya, okono koshi kimten. Ina, khagile kila ipas. Kishimno to kulishimna ili, alushkim tiya kalangele, okono. Kila kisa chiche pushine. Atsu shi kikhi boye nye yogo na mok samlo chumi shile kiye visa kho. Akipikhe la pikisha. Kimi yujun jim kahabe. Kipo shalana ilkhive kihuni yogo ni mla sa kemo. Nishno kumi. Ichino na iju cheke. Nike tile hena, nye tile kapu pichi kemo, tile ya to kuku shi sü, bia la, ko kemo competitive exam la sing kemo ne ko na mle me ake. Ene tile he to mla ga kyu shi ren ni, ko na mle me depression ta shi ga. Em na nye ako holo me be mla, ako holo me be mo, sampam lo mla mo, shi mla kyu shi ke. Kemo, wala la ki exam pam ko, your circle of friend, your best friend. Panongu kono ilepu na ishi kumtatsa. Panongu ishi kumtatsa keno yevo na nye amro ano kono shi ilepu kemo ina lakhi ikimji tomno na ki kwa panongu la pilke o pila. Panongu na e hekimya tsala shana mo okhin akire shi sare. Kwa vejo na na ya amro mtala pikilo na nye ko na amro shep ko ni exam kivi mo ko shep ko na exam kivi mi vejo na ishi ile alkha kivi ya kan ya. Ina lo hiti, ene ina, i prison lo samla me tipo, ino lo, ina, lo ime chikimo, exam bam ki, ina icho kikio na, nili shi akala. Ne wono no shikim tani. Ke, ni khila aksam ki mi, i tepu itu ki wono, ajo ajo ki mi, ene iya ki. Tighenguno aki pu kena pi tishi ono ishi kutola ke tishi aksa pa ki mo sa chine. Tighenguno ino okobla pine sha ke ya. Atu shi alu iti pa ma. Omlo kuchuku pesa aksa pa ki mi tswa. Tipo vechono oksa na olo kumba tsanani en otu chol ki tsanani. Kiya alu no. Ogolo na ki vechono. Alu no o ki vi kumba ito ki vechono. Aya aksam kiumi lomo kakama ito kete. Ini shili puthola ki aksam bami. Kiumi vechono ni hili